Praise the Lord. Hallelujah. Ji junga junger sede. Yisu Khrista temeim salem, ozü kibong ajanga, aser Ao Baptist Arogo Mungdang ajanga, sendeba alibabur ajak nem agütsür, iba maongka tulu, lanur gathering ka nung, Tsüngrem o lemsatsü angu nung kanga dang pelaseta nokdaker. Ni atema iba ya kanga dang rare opportunity ka, aser Dimapur Ao Baptist Arogo lanurtem, nenoki revival ken atemba angudang, ni tanela nung kanga dang pelaogo. Joko revival ken ya ama aoba mapang ka, saka asen arogo nungbo iba ya asen den shia atemba angudang, Tsüngrem tenüng asanger. Asenoki ken tapu ajak adentsü saka iba tanelar ken ya asenoki asen senmang tajung ka ama. Iba ya kanga dang metsüngareta asenoki benshitsü, ibaji kanga dang tajungshiba tulu lir, Tsüngremi nenok ajak moajang. Tsüngrem temeim ajuruba, Experiencing God's Love, a Faith That Changes Everything. Agüja aliba lai tukong nungji ajemdaker asenok den Tsüngrem o lemsaotsü, ti sarasademdi. Tiang lu Tsüngrem, ne tesüngmangtsü mapatem asoshi, ne nem tenüngsang agütsür. Lanur pai kati, ne tekülem kidang, külemi longjemer na külemtsü. Yisu, nai moatsü nung pelar ne nem tenüngsang agütsür. Nai jatetba purtem lir, nai meimba purtem lir. Aser chija ne temeim menakdangba purtem lir. Oba, onoki ne nem tenüngsang agütsür. Onoki ano tarok tiba nung ne temeim onoki ajangshitsü, onoki menakdangtsü. Aser onok tanela nung, O Tsüngrem, ajungketa moatsüba mapang ka sütsü. Tanela Temeshi ain ajanga onok ajunga semdanga moajang ta sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Meimchir, pei taküm jenjang atema inyakba, ibaji tanü putu yimya baji asenoki erbang dangerbang, asenoki yimya aika dang angutsü, saka tongpelang agi asen meketa ola aika dang lir, aser item olatemji attention atema ola tokba. Attention agitsü atema ola tokba. Reels tem, TikToks tem, asenoki erbang dang bang item ajakji, and all the social medias, attention atema ola tokba. Itemji asenoki angutsü. Recognition atema. Aser item sabangtem ajanga pei taküm indang jenjang, worth baji, value baji angutsü atema pushiba asenoki angutsü. We want to be loved. Temeim angutsü atema, temeim agitsü atema. Lokti, yimya jagi sayubaji, takok aser jangratem arishitsü atema ajungshir. Itemji menendak ta ashir masü ako. Saka ta aser asenoki shisadangtsü ojang kar shiner. Arogo nunga activities aika dang agir. Saka ashiko, arogo sentong pai ka agiba nung asenoki Tsüngrem ja experience mesü alitsü akok no? Ashiko, sentong dang ashi, Tsüngrembo asenoki experience masü. Tanela Temeshi tatenba asenoki memetet. Sentong agir senshiba ka dang asütsü akok. Tamanger aikati Tsüngrem temeim indang meteta lir. We know the love of God. Saka Tsüngrem temeim experience masüba purtem aika dang lir. Metetba aser experience asüba na ya balala lir. Asenoki Tsüngrem shiba asenoki amanger, Paji temeim Tsüngrem lir. We believe in a God who is love. Saka asenoki Pa temeimji, taküm nung chija asenoki memetet, majangshi. Aser ibaji kanga tesasatsü lir. Temeim amangba purtem, lanurtem, asenoki metetba, aser ajangshiba, experience asüba na ya kinungi tepela balala lir. Tamanger timbai temulung agi koka aliba laiji iba ya lir. Mamangba purtemi asünga iba lai ya temulung agi koka lir. Saka tao nung asenok dang shinübaji, iba ya temulung agi akokba lai ka dang masü. Saka chichiba taküm nung experience asüba, aser iba laishibai asenok ajaba olabaji angashitsü atema, tao nung ni ayongzükner. Kechiyong iba ya, iba lai ya Tsüngrem temeim indang ashiba kisüng masü. Saka Tsüngrem dangi arutsü atema tajaba ola ka lir. Kü kinungtsü, kena ya college nung ajurutep. Iba ya love at first sight masü. Gradually, we develop our love. Aser kodang ni la dang kina temeimji confess asü, aser lai iba temeimji agizük, kena ya metemer liasü ako. We were friends. Saka kodang kena temeimji confess asütet, iba mapang nungji agibo kena indang relationship ya balaka kümadok. Kena indang conversation balaka kümadok. Kena indang nükjidongji balaka kümadok. Temeim amangba purtem, Tsüngrem den nai chichiba temeimji confess asütetrabang, aser nai ibaji metetrabang, the way you worship will be different. Amen. Nai sarasademba yimyaji melenshadoktsü. Information agütsüba ama ka masü, saka chichiba tembar tajung den sensak asemer ama, asenok Tsüngrem den sensak asemtsü. Aibena asenoki sarasademba ya Tsüngrem den asen nendak ashir ama ka dang, one way traffic ka dang ibaji. Aiben asenoki Tsüngrem ola mangashi, pai asen den jembiba asenoki memetet. Saka sarasadembaji yimya ka ama dang asenoki aiben sarasademer. Saka sarasademba ya na shitakbabo Tsüngrem den sensak asemba mapang ka lir. Shitakba sensak asemer ama nai sarasademer asüng, aser ritual ka ama, yimsü ka ama nai sarasademer, nai meteta lir ko. Tsüngrem den na intimate relationship kodang yangludir, idangjibo ne sarasademja melenshia kümtsü. Chichiba temeim, Tsüngrem temeim, ibaji kodang nai meteta kümdir, Tsüngrem külemba yimyaja melenshia kümtsü. Just recently, alima tesem kar sema ao, aser ibaji abam ajanga missionary tem alima tesem balala nung yoga lir. Parnok den ajurtepi ao. Parnok mission koda inaker ibaji erbang yao. Aser parnok dang, abam indang, mangdang, aser sarasadem kechi lir ibaji parnok den lemsatepi ao. Aser parnok dang ashibaji, kanga intentional sa mission mapaji inakang. Osang tajung sayubaji intentional sa inakang ta ibaji ashiao. Saka parnokji kanga kidang well ahead, kanga intentional sa Tsüngremer wadang nung noktakbaji onok yangu. Asen taba lanurtema kar ajuru. Tsüngrem tenüng kanga asanger. Temeim amangba purtem, ni tao nung shintebaji, nai Tsüngrem temeimji kodang experience südir, na taküm alibaji na kanga intentional sa taküm alitsü. Tapi agi masü. Tsüngrem tsüngdangbo na, Tsüngrem nük agibo, tao nung na iba tekülem nung mena aliba yagi, tapi agi amener masü. Tsüngremer nükjidong ka lir. Saka ashiko asenok rongnung karbo, tapi agi amener alitsü akok. Na koda. Tekülemi aruba ya, aika Budhbar nü asüba agi, Shonibar nü asüba agi, Deobar nü asüba agi, sentepi aruba agi, aruba dang ashi. Intentional sa sentepi aruba mali ako. Asenoka koda. Lanur revival asüba agi, kümküm shimong asüba agi, aru asang, aser intentional sa, na Tsüngrem den ajuruteptsü atema aru. Temeim amangba purtem, lanurtem. Ni nenok ibaji ayongzükner. Anungji kodang asenoki Tsüngrem temeimji jeja experience dir, asenok taküm aliba ja kenyongi intentional akümtsü. Paulibo yamai ashi, ni asoshi taküm alibaji Khrista. Kanga intentional, pa taküm alibaji Khrista atema lir. Aser tasübaja Tsüngrem sentsüwangshi atema. Asenoka koda. Kodang iba amaji lidir, ne takümji testimony of His grace akümtsü. Tsüngrem taochi indang testimony ka kümadoktsü ne takümji. Aser na ajururtem temoatsü angutsü. People will be surprised to see you, the transformation that you have in your life. Kechiyong, Tsüngremi ne taküm nung mapa inyaktsü. Asen maketa Laishiba mazüngba pur aika dang lir. Ashiko, Laishibaja mangudangba purtem alitsü. Kenü danga Laishiba benarur lapoka mezüngdangba pur alitsü. Tanü asangur kati taküm kuli ashado. Kenü danga sentepi mawa ta ashako. Aong masü. And who knows? Item Laishiba mezüngdangba purtem, manguba purtemi azüngba Laishibaji ne taküm asütsü akok. Ne taküm asütsü akok. Your life may be the Bible that they are reading every day. Aser Tsüngremi naji yamaji amshiner. Anungji, mezüngbuba nung, Tsüngrem temeimji kangasa personal ago ta asenok dang shiner. Johan tapu 3, tukong 16 to, Tsüngremi alima odang meim nung, For God so loved the world. Iba lai tukong ya intentionally and personally na aser ni asoshi lir. Temeim lanurtem, the world includes you. Iba yagi yangi ne tamakoktem, ne tetsübutem, nai arendaka bilembatem, ne indang struggles tem, mimbang aliba temenentem. Lanurtem, Jesus did not come because humanity deserved Him. No. Saka pa alimai arubaji Tsüngremi odang na aser ni meim nung pa alimai aru. Rom tapu 5, tukong 8 nung yamai sha lir. Saka asenok ano menenpurtem alidang, asenok asoshi Tsüngrem temeim kodaka ali aji sayur. Khrista asenok asoshi asü. Asenok ano kecha memetetba mapang nung, Tsüngrem temeim indangja memetetba mapang nung, pai na odang meima liasü. Alimai hao ta agizüktsü atema, asenoki tapu aika agi merangdanger. Saka Tsüngremi na agizükba yabo kenyongi balaka nung agizüka lir. Nai junga litetba agi masü, na temeimtsü ka asüba agi masü, na tebur ajungba agi masü, na asüajen ajungba agi masü, nai mapa tajung inyaktetba agi masü. Saka naji odang Kibubai meimer. Aser pai na personally naji meteta lir. Na conceive asüba mapang nung masü ko. Na asüba mapang masü. Na, nai mapa tajung ka achieve asüba mapang nung masü. Saka Tsüngremi na metetbaji, pa kolok nung na conceive asüba anogo nung agi pai na meteta lir. From the day God conceived you in His mind. Aser ibaji alima meyangludanga asütsü akok. Anungji aseni merangba agi masü. Saka pai na aser ni meimba agi asenok menenpur liaka pai asenok agizüka ko. Hallelujah. Praise the Lord. Lanurtem, mepelar no. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ephesa tapu 2, tukong 8 nungdo, asenoki reprangdang yamai angutsü, kechiyong taochi agi tamang ajanga nenok kümzükogo, tanü azüngba lai do. Aser aji nenok pei sasa inyakba agi masü, saka aji Tsüngrem sempet. Tamatokba jabaso, the prodigal son. Kidangi marudang yongi. Mesüra bang pa kidang nung agi tebu sembang agizüker, the day he stepped out. Pa ayazüka aoba anogo nung agi tebui pa kidangi meyipa arutsü atema yongya aja. Pa takübok tia yir külen yongyaba masü, meyipa arutsü ta yongya masü ko. Saka the day he left his father's house. Tsüngrem temeimji balaka lir. You don't have to perform to receive it. Pai asenok nem angatidang iba ya agütsü. Nendang future version bakji rangloker meimer masü, na kenübo, nisung tajung ka kümtsü, na kenübo Tsüngremer tenzükba wadang nung nokdaktsü ta asüba iba mangdangji yur naji meimer masü ko. Saka just as you are. Saka ibaji asenoki meteta asüng ma, metet, asenoki ibaji experience asür asüng masü. Nai memeteta ka Tsüngremibo odang meimdar ko ta, tao nung asenok dang shiner. Tanabuba nungji, Yisui na aser ni agizüktsü asoshi mapang ajak nung ata lir ta ni asenok dang shiner. Mark tapu 5 nung ta asenok yir bangdama yangji, kanga tebur tajung otsü ka shia lir. Aser iba otsüji yamai lir. Sinagog nung tongti nisung ka, Jairus, par jalaji tasütsüsa shiranga liasü. Anungji, Jairus-i iba tongti nisung yagi Yisu taja yaru, ozü kidang yarung, ozü jala tasür lir. Aser parnokji aritepa Jairus-er kidangi oya aliba mapang ka, küm 12 azü ayimba tetsür kati, Yisu sezüng nungji danga kongshirabang, la anepatoktsü ta tamang agi, lai Yisu sezüng nung kongshi. Aser idangji Yisui ibaji meteta adok. Kechiba meteta adok? Yisui yamai ashi, shibai kadak kongshi? Aser idangji nütsüngtemi ashi, nisung aika neden kongshia nungtepa arurdo. Anungji nedak shibai kongshi ta kechiba asüngdanger ta nütsüngtemi padang asüngdang. Saka Yisui ashi, masü, kadak nisung kati kongshiogo. Kechiba Yisui ibaji metet? Tangar jagi, crowd jagibo, Yisu dakji nungtepa kongshi aobaji, odang kongshiba dang. Saka iba tetsür lai Yisu dak kongshibajibo intentionally kongshi. Aser ni Yisu sezüng nungji daka kongshirabang ni aneptsü ta ser lai intentionally kongshi aja. Temeim amangba purtem, lanurtem, ni asenok dang shintebaji yamai iba ya dang lir. Sentepi teti arur. Saka ibaji yimya süba baka kidang asenok sentepi arua lirbang aji balaka. Saka na intentionally ni Yisu ajurui aor ta na intention ji ibaji lir arurabang, Tsüngremi naji semdangtsü akok, naji moatsütsü akok, nai Yisuji ajurutsü akok ta shiner. Yisui pa dak kongshiba metetbaji, tamang agi intentionally kongshiba jagi metet. Asenoka koda? Aser, tao nung, Yisui asenok nung ya kintebaji, He wants you to come intentionally to Him. Not because your friends have come to church. Altar call ajadang tangar aorji ta ser aoba. Onoka lanur, lanua mapang nung tanur asüdang revival aru. 1976, 77, 78 revival mapang nung tsüraburbo ibaji meteta lir. Altar call ajadang, kechi atema aor memetet saka tangar aorji ta ser aor apu daka sarasademba bilemteter. Saka tao nung Kibubai asenok ajabaji na intentionally pa dangi arudaksener. Amen. Temeim lanurtem, aser ni asenok dang shiner. He is never too busy to meet you. Pai sarasadem ajak angashir. Nendak nendaka sarasadem ajak angashir. Nüktsü tsükba ajak pai meteta lir. Aser ola matoki kangshiba ajak pai meteta lir. Ni ano lepsha dang shidi, aika tekülemi arur saka ishika tidang nendaka Kibuba bushirko. Asenoka koda. Asenoki ya metetdi, intention makes a big difference. Tetsür lai accident agi kongshiba masü ko. Saka intentionally kongshi. Aser aor kongshi. Kasaji Tsüngrem den asen tesendaktepji, relationship ji intentional sadaksener. Temeim lanurtem, Tiyubar noko nung tamanger aika sentepi aorji ta ser aoba ya masü. Sarasadembaja, sarasadem asütsüla agi, asübagi sarasademer ta masü. Lanur sentepi aobaja, aotsüla asübagi ta masü. Saka intentional sadaksener. Temeim lanurtem, tsüraburtem, Kibubai na nung yakintebaji routine work masü. Routine work ba ya masü ko. Saka pa den tesendaktep chichiba lidaksener. Asenok aika routine work sü ko de. Sarasadembaja, sarasademtsü mapang asübagi sarasademer ko. Laishiba azüngbaji, züngmatsü atema masü. Saka Kibubai mulungbaji metettsü atema, pa ola angashitsü atema züngdaktsüner. Intentional sa. Ajida sabang, nai Tsüngrem o azüngdang Tsüngrem o jagi na den jembitsü. Sarasadembaji, religious duty ka ama masü. Saka pa den sensak semdaktsüner. Medemer tajung denbo sensakji teti semna dang liner nung. Ajurteba sar, majurteba, jembi, mijembiaka, phone ajanga asenoki mapang shiak jembir dong hong masü. Medemer tembar tajung denbo asenoki teti jembiner. Asenoka koda, sarasademnübaji, tembar tajung den sensak asemtsü yongyaba ama asenoki sarasademer asang, aser oda sarasadem asütsü asüba agi asenok sarasademer. Tekülem, worship ya na. Worship team-i ken dena aniba agi worship aser masü ko de. Saka na lanurtem, the moment you enter inside the church, iba mapang nung jagi ne tekülemji tenzüker nung koda. Tsümari kla temple ajanga sidang angsanga, kima nunga kiangsanga, külemer aor ja. Asenok koda sentep kidangi aiter züzadang bener worship team-i ken adentsü tenzük tangang worship tenzük nungbo ajibo langka tai lir ko. There's something wrong. You are missing something. Tsüngrem den tesendaktepji milirabang, pa temeimji shitakba asenoki experience a milirabang, ni nenok condemn aser masü ko. Saka asen taküm ken shisadangtsü atema shinerba dang, temeim lanurtem, sentep kidangi aiter, asenok Tsüngrem den külemba makai, asenok züza mener worship tenzük tangang asenok külemtsü tenzükrabang ajibo langka tai lir ja. Yeremia 29 tokong 13 nung yamai sha lir, nenoki ni bushitsü, aser ni angutsü. Kodang nenok temulung ajak agi bushidir ta sha lir. Intentional sa temulungjang ajak agi bushibaji akiner. Tasembuba nung Tsüngrem temeim ajangshiba jagi intentional mission adokdaktsür. Ni teaching ministry nung alidang, tesayurtem dang ni yamai sa shi, try to ignite the young minds ta sa ni parnok dang shia liasü. Aser ni maongka tuluka ngua, Dimapur Ao Baptist Arogoi lapokba, luagi Bokaigong, Plain Karbi Mission Center nunga yangja tesayur inyaktsü maongka ngur yangja inyaka liogo. Aser ni tesayurtem dang mapang ajak nung ashibaji, ignite the young minds. Don't simply try to fill the jar. Saka ignite sütsütsü merangang ta ni ibaji shia liasü. Tanü nung asenok dang shinübaji lanurtem, Tsüngrem temeimi na asen mulungjang ya süngtsür, fill sütsür, saka asen mulungjang süngtsüba kisüngba ya masü. Kodang na Tsüngrem temeimji asenoki experience dir, idangji asen mulungjang ya awa kar ama akümtsü. We feel as if our heart swells. Awa kar ama, lem lem madang arutsü. Asenok tenük nung agi nüktsü talem alutsü. Tsüngrem temeim asenoki experience asüdang yamaji asür ko de. Saka na Tsüngrem temeim jagi asen mulungjangji fill sütsüba kisüngbaji masü, saka ignite sütsür. Hallelujah. Ajema ajema malitsü. Kodang asenoki Tsüngrem temeimji metetdir, kodang asen mulungjangji pai süngtsüdir, idangji asenok ajema ajema malitsü. Kechiyong Tsüngrem temeim jagi asenok ignite sütsür. Amen. Tsüngrem temeimibo asen mulung süngtsüba dang masü saka jangrudaktsür. Johan tapu 3 tukong 16 ya, greatest missionary Lai tukong ta ajar, greatest missionary Bible verse. Kechiba, Tsüngremi meim. Tsüngremi meimba agi, pai pa ajaso chir Yisu Khrista agütsü. Aser kodang iba Tsüngrem temeim jagi asenok süngtsüdir, asenok ya teti agütsünütsü, shinütsü, ajema ajema militettsü. And we will intentionally share Christ with our friends. Khristaji mishiang melitettsü, osang tajungji mishiang melitettsü, ne taküm nung ajangshibaji nai mishiang melitettsü. You will intentionally encourage the lonely, help those in need. Tatok agütsütsü. Aser asenoki tangar tenzükbaji recognition atema masü, acceptance atema masü, tangar purpose kecha mali. Saka simply because your heart is filled with the love of God. Anungji iba jagi nai inyaknütsü, agütsünütsü. Mission ji, missionary tem, evangelist tem, pastor tem, Tsüngrem tenzükertemi dang inyaktsü ta masü ako lanurtem. Saka na kong lir, yangji nai Tsüngrem tenzüktsü aser ibaji ni dang mission field lir. Mati tapu 28, tukong 19, oang aser ne tsüngküpdakjang, oang ta asüba ojangbaji, dative aorist case nung agüja lir. Tetezü, having gone there, tetezü na alima nungji oa li nungji, tetezü na mission field nungji oa lir asü nungji, nai inyakang ta shiba ibaji lir. Na dang kong mena lir, ibaji ni dang mission field lir. Anungji, every believer is sent by God to do his mission. Your classroom is your mission field. Ni dang college ji mission field lir. Nenoki dang workplace ji mission field lir. Na indang online presence baja, na online social media sü mamshia litsü, ibaji ni dang mission field ako lanurtem. Use it. Nenokbo ta sümatsü jangratemtsü putu ka nung alir. Tebang agi rasa mishitetba putu tajung ka nung nenok alir kote. Nenokibo merijang aika den Yisu temeimi dang kuli asütsü nenok nem platform lapokja lir. Aser item ajak jagi Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü atema, Tsüngremi na aginer. Saka asenoki Tsüngrem temeimji chichia experience mesüra bang, asenok takatsütsü malitsü to, tashitsü malitsü to. Aser kechiba experience masür, intentionally asenoki pa mobushiba agi ato. Asenoki Tsüngrem intentionally bushidi. Sürabang nai Tsüngrem temeimji experience asütsü. Kodang nai Tsüngrem temeimji experience adir, na ajema ajema milinetsü, militettsü. Lanurtem, ni iba ya shiner. The question is not whether you are a missionary, but the question is whether you are an intentional one. Na ibaji asü masü? Ne taküm nung Yisu ngudakjang ma no? Let others see Jesus in you. Let others see Jesus in you. Kibuba nedak ngudakjang. Asenoki ken nung atener masü na. Lanurtem, nenok asüajin tajung, tebur tajung, yangji ano Yisu nenok taküm nungji ngudaktsür bang na koda tebur ajungtsü. Na alima nung na jisa tebur tajungtiba, tajungtilaji na akümtsü to. Suru yagi tebur jungdaktsür masü kote. Saka Yisu tebur ajung kodang nedak lidir na, naji ajak dang tebur tajungtila akümtsü, tajungtibaji na akümtsü. Anungji Tsüngrem temeimji asenok taküm nung reflect asüdaktsüdi, ngudaktsüdi. Lanurtem, ni asenok dang tasangdangba ka sangdangdi. Asenok yagi alima nung meimchir tapu aika den ajurteba asenok alir. Aser parnok den ajurtepdang, kenü danga parnoki, apuni to alag ase ho ta shidang alir mali. Alag ase ta sübaji, na yabo, nedak yabo Tsüngrem sentsü ka lir ja. Ne na yabo balaka angur ja. Apuni to bhal manu ase de, ta ashiba nenoki ajang, ajangshia majangshi. Lanurtem, kü taküm nung ibaji ishika ajurua lir. Tantsür kati, kü tejak nung merang loktet. Sarasademer külen ojalai yamai ashi, tebu, ni ne tejak nung merang lokteta, ta ashi. Kechiba merang loktet? Pai balaka sentsü ka angua ta sü. Aji asükümtsü atema jembirba masü ko. Saka na asen taküm nungji itemji lidaktsütsü nendakar ja. Ni Dimapur nung, dokan ka nung shia oba mapang nung, senagi meperiji, ni oset ishika miba agütsür, osetji senagi periba ali. Idangji iba tsümar sangji jagi kadang kokai ini luija dakibi, kalibur song anitibi. Dimapur town bati ka nung, tsümar kati temulung lemteta asen nem oset agütsübaji, yabo odang masü. Kechiba süba ni paji memetet, pai ni memetet. Saka ini luijabi. Aser ni ashi magitsü. Senagi madongerji magitsü. Asüng ya nü odang agüjang kodo odang bendoang ta süji. Hai ta aser ni kidangi benaru. Aser idangji sa ano sendoa agitsü ka bener or senja agütsü. Iba mapang nungji asenok GPay kechi nur ya mamshiba mapang asaji. Cash dang amshiba mapang. Aser idangji nia bike ka amshiba mapang liasü. Anungji motorbike nungji mener yak tadang or senja agütsü. Pai counter nung agi kaket ka agizük. Aser ashiko ibaji pocketbook asütsü aji. Aser iba kaket nungji pai pen agi ta asüdang. Anungji pai kinang tenüngji koba ama ka zülua lir ta aser ni ta erbangdang nung kechi zülua liasü. Bhal manu ta zülua liasü. Temeim lanurtem, tangari nedak Yisu ngurabang naji balaka angutsü. Iba jagi ken nung ashir, let others see Jesus in you. Aser kodang tangari nedak Yisuji ngudir, naji balaka asütsü. Tsüngremer favor baji na ya angutsü. Saka tanü, Laishiba nung azüngba mado. Saka nisungtemi tesangwa masü, amangang meim. Nisungtemi amangdang meimer, kechiyong parnok mapaji majung, evil. Saka kodang Yisu ajurur, asenoki joko tesangwa nung jajatsü tenzüker. Hallelujah. Iba jagi asenok taküm aliba yimyaji kenoki melenshia kümer. Our faith becomes visible. Joko tangari angutsüsa akümer. Tangar ashikülak mapa inyakdang asenokbo ochishia alitsü meranger. Tangar compromise-a lia aotsü merangdang asenokbo asüngteta alitsü meranger. Tangar nüngsang konang bushia jajaba mapa nung asenokbo ajemalua alitsü meranger. Tangar timtem nung asenoki yarir. Aser tasüta dang asenoki ochi atema noktaker. Temeim lanurtem, asenok lanurtem aika dang kanga dang integrity lia sayuba angudang kanga dang pelar. Ano kümkümbo integrity na jembidang, onok tsürabur aka bilemer kechiyong, onok tsüraburtemi yamaji lia mesayuteter. Saka na lanurtem, ni tao nung asenok ayongzükner, ne tsüraburtem, na ngur külen, parnoki na action baji parnok sasa aka aitsüsa, na ochi nung lia. Ne tsüraburi nedak Yisu angutsüsa, Aya, ozü jala, ozü jabaso, yamai Tsüngrem meteta. Parnok dak Tsüngrem temeim aliba onoki ngur, koda aser onok yamai, ochi mishi yamai alitsü ta asütsüsa. Nenok yamaji alitsü meranga. Tsüraburtemi shitak taküm liang mesayutepa mapang ka nung asenok alir. Saka lanurtem ochi nung noktakang. Aser yamaji alitsü meranga. Nenok takümji kanga pragmatic, practical tamanger sang. Passive masü, kanga active tamanger sang. Ola makar atema ola adokang. Sensaker nenoki yariang. Corruption anema noktakang. Tanü Delhi nung kechi ataloker asenoki meteta lir. Tanü lanurtem kanga dang ochishia merük merüka lidnüba agi ola adoker. Küm ana tejaklen Nepal nung kechi atalok asenoki meteta lir. Lanurtem, nenoki yang tajungba meteta lir ko. Saka na, ochi mashi anema joko nenoki ibaji noktakang. Temeim sayutsü merangang. Tashi maitertem nenoki kümzüktsü merangang. Aser tatok aga benshiang. Theology is not simply what we believe, but theology is how we live. Asenok koda asen community Tsüngrem temeimji experience asütsüsa lanurtem nenoki ibaji liasayuang. Aji ta sürabang, tanü Naga nungertemi Tsüngrem temeimji chija metettsü. Asen Naga nungertem Tsüngrem temeim nungi talangka pela wor koda. Tsüngrem nungi pela wor. Nenok lanurtemi ibaji tenzükang ta ni asenok ayongzükner. Asenokbo ken mokrem dini. Asenok sarasadem ka agitsü. Mokrem di. Worship team-i asenok ken ka tena anidang, asenok sarasadem ka agitsü. Tsüngrem temeim menaktanger takümji memelenshiang malitsü. Temeim lanurtem, azü aoba tetsür shibai Yisu dak kongshi. La kasa mali, la melenshia aküm. Nikodima, Yisu ajurur külen pa melenshia adok. Samaria tsürla, Yisu ajurur külen la taküm melenshia akümako. La ya shi, ni tanü nisung ka ajuruko. Aser iba ya Messiah asütsü. Zakia ali melensarur. Temenen nung liaru, saka kodang Yisu ajuru, he never remained the same. Lanurtem, iba kümkümshiba mung temerklen asenok kasa tia nung malitsü kono. Kasa taküm yimya nung malitsü. Na classroom ya aodang, ner class portemi, o, melenshiogo ta asübaji, nai tebang agi mashitsü saka ne taküm yimya nungji ngudakjang. Whenever someone truly encounters Jesus, life changes. Hallelujah. Johan tapu 3 tukong 16 ya, it is not simply about going to heaven, but it is about encountering the God who loves us today. Yisui na notice südarko. Pai anena adar, neden jembiner. Nai jembiba pai anganer. Pai na aneptsüner. Lanurtem, He wants to heal you today. He is never too busy, never too distracted. And it is never too late. He is waiting for you, young man, young woman. He is waiting for you. Yisu temeim chichiba nung menakdanga meteter, taküm melenshiba taküm ka sener koika li. Ni nenok pulpit arutsü mashitsü, nenok noktaktsü mashitsü, saka nenoki confess asübaji ni akiner, aser metetner. Anungji Yisu chichia menakdangnüba, pa temeim chichiba nung ajurunüba, experience nüba purtem koika lir? Nenoki teka sayutsü sa. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Tsüngremi nenok moajang. Nenok moajang. Ano lir sü. Tekaji ano sayuangjo. Moajang, teka luang. Tsüngremi nenok moajang. Asenok sarasadem ka agitsü. Aser iba sarasademji, Kibuba, ni ne dang ya arur. Intentionally ni na ajurua arur ko. Ni na ajurua arur. Ni ne den sensaksemner. Ni ne den jembiner. Nai jembiba ni angashiner. Kü mokokmin ya he. Kü tebilemtsü khuruji ya he. Ni makabaji ya he. Ni matoksabaji ya he. Ni meperibaji ya he. Ta Kibuba dang nai ibaji shiang. Kibubai ne tsütsü tenarong shisa lir. Tanela Temeshi direction nung, Tsüngremi iba kümküm shiba mung moatsütsü ta Tsüngremi nangzüka lir ko, jembia lir ko. Anungji, nai mebilemba ne taküm nung ataloktsü. Naibo ibaji encounter asütsü mebilem. Saka Tsüngremi ne den jembitsü. Nai encounter asütsü. Tsüngrem temeimji yano ta nai metettsü. Ne mulungjang awa kar ama, lemlema dang waka adotsü. Ne tenük nung agi nüktsü talema alutsü. Aser na kasa tia nung malitsü. Tsüngremer tenangzükba ibaji lir. Anungji, temeim lanurtem, asenokbo külemi dang sarasadem ka agitsü. Aser Tsüngremer taochi temoatsüji asenoki mishidi. Mishir nem agütsür ko. Akoshiang lapoktsütsü. Mishiang agütsütsü. Bushiang nenoki angutsü. Hallelujah. Asen Tsüngremji temishir nem agütsüba Tsüngrem lir. Akoshir nem lapoktsüba Tsüngrem lir. Bushir nem ngudaktsüba Tsüngrem lir. Tanü Tsüngremi na moatsüner. Na personally ne den ajuruner. Na ya Tsüngrem dangi, intentionally Tsüngrem dangi na arung. Yisu, ni ne dangi arur. Ni ne den ajuruner, ne den jembiner, ne den sensaksemner, ne temeimji ni menakdangner. Ajak asoshi iba kishiji lapoktsü lir. Anungji asenokbo külemi dang ola doka sarasadem denei. Hallelujah, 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 hallelujah.